Asayeli lono aghasa lo, naghuto lono azüghi mkhu lo, kipe lau, kula lau, ahu, apeu, ayeghi kha lo timi jeli, ashehi jeli kümtsü no, züqo no ayeghi kümtsü kütsave keu ghili kügha cheni. Aje kütüta, akuaxa kütüta, ikemu Isaye lakhi, Noha eno züqo. Kughou ayeghi lo kiptimi kuqo thuve, eno totimi kutomo punu keno, Alhou nuli qo no timi nango qo lau igheno ati auni shikeno, tipau ghulokilo eno tithiu ghi Nephilim qo ye ayeghi lo ache, hipaqo ye khaghi lo timi akumtomi, eno aje kipimi. Ampeu no ayeghi lo timiu küsa kugha kije ithulu, eno pano kükümsü kupulo ye alo küthüthü lo küsa kugha likhe. Ikemu Noha ye Ampeu zü lo amlo kiqi shilue. Alhou no Noha vilo pi, timi loqhü kümtsü kishekhave tsünikeu shivai. Kughengu panongu vecheo, ayeghi ye hekikhi ghikikhi no chütoi vai. Julo, ina ayeghi gholo no panoqo kütsave nani. Oghenguno ashuka lakhi mlalo. Noha no Alhou no aza tsükeu kümtsü pano shi. Ampe akhe khalo paye ashuka tipau mlai. Ashuka mlakhive thiu, tüghashi qo, aghau qo, ayeghi lo itikiche, kümtsü atna kiqi lono igheno ashuka lo ilove. Noha eno panuli Shem, Hem, eno Jefet, Noha nipu, eno panuli nipunoqo kümtsü ashuka lo ilove. Eno tithiu, putho pucho atsala lopti, tsütsüghü ayeghi shou ighive. Kha ikeyeghi lo aküxüpu thuthu akiqo kümtsü thive. Azüno ayeghi shou atsala akhe no lopung ae. Atsala akhe no lopung thiu, azü ye hailove, eno axi akütsüniu, atsala chighi akütsüniu lo, ashuka ye Ararat naghuto kütsüka lo ngove. Noha no alashe kakhi, eno azü ye ayeghi lono iqi lova keu mokeno juni ye, pano mixedu lakhi pu, ikemu mixedu hu ye, pa phukhu nepe ngolu keu a ithumla. Eno ashuka lo, pa lau ighive. Pano itaghi atsala chighi ngokhe, eno itaghi pano mixedu ashuka lono pu. Mixedu hu no avelo anileshi olive mpa mighi pesü ighe. Ikehu azü ye ayeghi lono hailova pi Noha no ithive. Atsala tsünithiu, pano mixedu pu, ikemu mixedu ye ideghimove. Ayeghi khaive thiu, Alhou no Noha vilo ashuka lono ipeghive lo pi. Eno pano pa kibolomi, eno loqhü jeli kümtsü sasü ashuka lono ipeghive. Tithiu, Noha no Ampeu lo akümlagho khache shikhe, eno mkhamkhi keu loqhü ngo, aghau khami ikhi lono, akümlagho khache lono akipti kümlagho tsü. Ampeu no Noha kümlagho shou amlo kiqi shilu, eno pano Noha sasü pulo shukhi shi. Tiye paye khile mu itaghi, züqo züpelo ayeghi kütsave pe mapi. Eno pulo shukhi michi shighi, kümküsü lo milsü ghope khive.